Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik Qaqortumi pissartanngorniunneranni ippassaq ajugaaniutivinnermi B-67 Qeqertarsuarmiunut G-44-mut 5-0-imik ajugaapput. Nuanneq assut, pilluarnaq aamma tulluusimaarnaq arsaqatit taakkua aallaqqaammulli tunniusimasut. Nunatsinni pisut ilaannit nutaarsiassiissalluta Qanoruumi aallartippugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut takusaqarfigissallutigu allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Kalaallit Nunaanni politiit Nuummi tillinniariaraluarnernit arlaqartunit ullaaq manna nalunaaruteqarfigineqarsimapput. Nuummi sanaartorfiit pingasut sumiiffinni ataatsimiittut tillinniaraluarnernik nalunaaruteqarsimapput. Taama Kalaallit Nunaanni politiini pigaartut pisortaat ilisimatitsivoq. Nalunaarutiginninneq siulleq ullaaq arfineq-pingasunut qiteqquttoq nalunaarutigineqarpoq. Pinerluttuliortut Permagreenip containerinut iserniarsimagaluarput iluatsinngitsumik. Qatserisuni sanaartorfimmi tillinniaraluartoqarpoq tamannalu videokkut nakkutilliisummit immiunneqarsimalluni. Sivitsunngitsoq ullaakkut nalunaaqutaq 8.43 Kujallerpaani sanaartorfimmut tillinniaraluarnermik politiinut aamma nalunaaruteqartoqarpoq. Tillinniaraluarnerup saniatigut sanaartorfimmi qalipaamik aserorterisoqarsimavoq. Tillittoqarsimaneranik politiit suli paasisaqanngitsut politiini ullumi pigaartunut pisortaasoq ilisimatitsivoq. Tillinniariaraluarnerit pingajuat kingullerlu qulingiluanngorluinnalersoq Nuup ullaakkut ottemi sanaartorfimmit nalunaarutigineqarpoq. Tamaanili aamma tillissimanngillat. Nuummi innuttaasut tillinniartoqarsinnaanera eqqumaffigissagaat politiini pigaartut pisortaata innersuussutigaa. Angerlarsimaffigisaq qimatsinnagu matu paarnaarsimanerlugu qulakkeertarnissaa isumassarsiatsialaasoq politiinit aamma oqaatigineqarpoq. Angut 27-nik ukiulik pinerliiseqattaarsimasoq toqutsisimasutut pissutsinilu nittenini unnerluutigineqartumut eqqartuussineq Nuummi Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ataasinngorpat aallartissaaq. Angut taanna ilaatigut toqutsisimasutut, nakuusersimasutut, politiinut pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfimmi sulisunut sioorasaarisimasutut, tillinniarsimasutut kiisalu tuniniaaqqinnissamik siunertaqarluni ikiaroornartunik paarisaqarsimasutut unnerluutigineqarpoq. Angutip piumasaqaatitaqanngitsumik katillugit ukiuni arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissaa suliami unnerluussisup ilaatigut piumasaqaatigaa. Sermersuumi eqqartuussivimmi pingasunngorpat aggustip 23-ani aalajangiisoqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Naalakkersuisut atorluarnerunissaq anguniarlugu aalisariutinut qaleralittassiissutit umiatsiaararsortunut nuutsinneqassasut aalajangerput. Qeqertarsuup Tunuanut Upernavimmut aamma Uummannamut qaleralittassanik nuussisoqassasoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Aalisariutinut 6 meterinit anginerusunut ukioq kingulleq pisassatut nalunaarsukkanit aalisarneqarsimasut naatsorsorneqaqqammerput. Qaleralittassallu aalisarneqarsimanngitsut 3741 tonsiusut kisitsisit takutippaat. Naatsorsuinerit tunngavigalugit qaleralittassiissutit aalisariutinit aalisarneqarsimanngitsut umiatsiaararsortunut nuunneqassasut naalakkersuisut aalajangerput. Aalisagartassiissutit nuunneqaraangata pisassiissutinik nuussinernik taaneqartarput tamannalu umiatsiaararsortunut iluaqusiisussanngorpoq. Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsortut 2500 tonsinik pisassinneqartut. Upernavimmi Uummannamilu umiatsiaararsortut tamarmik immikkut 500 tonsinik pisassinneqarput. Aalisarnermut akuersissutit pisassiissutillu pillugit nalunaarut januaarip aallaqqaataani 2021-mi atuutilersoq tunngavigalugu naalakkersuisut aalisarneqarsimanngitsunik agguaassisinnaatitaapput. Hawaii Qeqertaani Mauimi ajunaarnersuaqarnerani inuit 1300 suli maqaasineqarput. Qimmillu toqungasut timaanik ujaarlertartut atorlugit ikuallaffiusimasuni ajunaarsimasunik ujaasipput. Mauimi orpippassuit inoqarfiillu sapaatip-akunnerata siuliani ikuallammata inuit 100-nit ikinnerunngitsut ajunaarsimasut oqartussanit nalunaarsorneqarput. Ajunaarsimasulli amerlanerunissaat naatsorsuutigineqarmat toqusullu kinaassusersiniarlugit suliaqartussat Qeqertamut tikisinneqarput. Qeqertamut ajunaarnersuaqarfiusumut USA-mi ajunaarnersuaqartillugu aqutsisoqarfimmi FEMA-meersut naalagaaffiup sakkutuui aamma upalungaarsimanermik suliaqartut qimmillu 20-t suliartortinneqarput. I love you. Sammisami giinnassaagut USA-mi naalagaaffik Hawaii piffissami qaninnermi tikeraarniarlugu USA-p præsidentiata Joe Bidenip maanna neriorsuutigaa. Devastating wildfires. Hawaii Qeqertaani Mauimi ajunaarnersuaqarnerani orpippassuit ikuallannerat ima annertutigaaq USA-mi ukiut kingulliit 100 ingerlaneranni aatsaat taama amerlatigisut ajunaarlutik. We're gonna coordinate, continue to coordinate relentlessly. USA-p præsidentiatalu siusinnerusukkut Hawaiiliarsinnaasimannginnini isornartorsiorneqaatigaa. Annaassiniartartulli sulinerat akornusersorniarnagu Hawaiiliarsimasinnaannginnini Joe Bidenip marlunngornermi oqaatigaa. Bidenili periarfissaq siulleq atorlugu maanna Hawaiiliarnialertoq præsidentip illorsuata maanna nalunaarutigaa. Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik Qaqortumi pissartanngorniunneranni ippassaq ajugaaniutivinnermi B-67 Qeqertarsuarmiunut G-44-mut 5-0-imik ajugaapput. Nuummeersut B-67-ermiut ukiut siuliit marluk pissartanngorsimannginnamik pissartanngorusulluinnalersimallutik ajugaanerminni nuannaarlutillu tulluusimaaqisut Qanoruumiit ippassaq naapippagut. Unammineq naammassimmat B-67 5-0-imik G-44-mut ajugaavoq. Anføreriat Patrick Frederiksen nuannaaqaaq. Nuanneq assut, pilluarneq aamma tulluusimaarneq arsaqatit taakkua aallaqqaammulli tunniusimasut taava suliaq upperiinnaavillugu angorusutarlu upperiinnaavillugu anguarput. Unammeqqaarisat ajorsarput 3-2-mik, taman. Suu, tassa unammineq siulleq ajorsarput, tassani aamma nalunngilarput suut kukkussutiginerlugit unamminermi. Taava unammeqqinnissaat qilanaarutiginikuuarput kukkunerit taakkua aaqqinniarlugit, unammillutalu. Ukiummi kingulliit marluk pissartanngunngitsoorsimapput. Coronamullu killilersuutit pissutigalugit 2019-imi 20-milu isikkamik arsaatuni pissartanngorniuttoqarsimanngilaq. Assut tassa qangali angorusukkaluarparput, siorna aamma GM-erput angunngitsoorlugu pakatsinikuulluta angerlarnikuuvugut, taava ukioq manna assut sukataarusunnikuuvugut. B-67 ukioq manna nutaamik sungiusaasortaarpoq. Sungiusaasup Christian Knudsenip sungiusakkani pissartanngorusulluinnalersimanerarpai. De har været så sultne efter at vinde i år, at de Ukioq manna pissartanngorusulluinnalersimapput. Taamaammat Christian Knudsen tulluusimaarnissaminut pissutissaqarluarpoq. Jamen, jeg er bare mega stolt af mine drenge. Arsartukka tulluusimaarutigisorujussuuakka. Qanoq ippit? Det er fantastisk, mand. Det er simpelthen så fedt. Nuannersorujussuuvoq pikkunaqaaq, nukappissat ingerlalluaqaat, suliassatik suliarilluarpaat. Massakkut pissartanngorpugut, kingullermik 2018-imi tamanna tulluusimaarutigisorujussuuara. B-67-ip anføreriat tapersersuisunut qujassutissaqarnerarpoq. Qujanaq tapersersuisunut, assut aamma taakku nukissanik tunioraasuupput, Facebookikkut allattut kisianni aamma sungiusaasut peqataasinnaanngitsut arsaqatit aamma taakku nukissanik assut tunioraanikuupput. Qujanarsuaq. Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik Qaqortumi pissartanngorniunneranni Qeqertarsuarmiut G-44 sølvinnallutik normu to-nngorput. Nammineq arsaaffimminni arsaqataasut K-33 normu trinngorniunnermi Nuummeersunut IT-79-imut 2-1-imik ajugaagamik bronzennapput. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut. Oqaatsigut atorlugit aallakaatitassianik tusarnaarusukkuit periarfissaqarputit KNR Radiokkut unnuup ingerlanerani tusarnaarsinnaallutit. Aammali nutaarsiassanik atuarusukkuit nittartagarput knr.gl-imi nutaarsiassaatigut aamma atuarsinnaavatit. Qanorooq naagaangat tullinnguuttagarput pisarnerput malillugu tullinnguutilerparput. Tassa DMI-p sinerissami silap qanoq innissaanik ilimasaarutaa. Suleqatitta Peter Biilmannip saqqummiukkaa malinnaavigisinnaavarsi. Aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarluta maanngaanniit unnussiorluarnissassinnik kissaappatsigit.